Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi zawil kiram. Amma ba'd. Pertama sekali, mari sama-sama puja syukur geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana lé Allah Subhanahu wa Taala saboh nibak malam nyang mulia nyoe, mantong geubri keupada geutanyoe cukup le rahmat dan nikmat. Di antara banyaknya rahmat dan nikmat Allah, nyang paleng rayeuk na kheueh nikmat iman Islam, berupa nikmat keuseumpatan sehingga ulôn tuan pribadi, alhamdulillah, nibak malam nyoe mantong dapat beutatap muka ngon ureueng syik-ureueng syik ulôn tuan, ngon rakan-rakan ulôn tuan dewan guru, serta adoe-adoe kamoe ban bandum nyang meurupakan rahmat dan nikmat Allah. Tameulakée bak Allah geutanyoe sabe-sabe, buruk dalam golongan hamba-hamba Allah nyang taat dan dalam golongan hamba-hamba Allah nyang saleh. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, salam dan salam mari sama-sama tanyoe sanjung sajikan kepada salah seorang pujangga Islam. Beliau merupakan raja segala umat, raja segala anbiya. Beliau mengajar umat yang jauh menjadi dekat, musuh beliau jadikan sahabat, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama sekali, kata-kata takdim geutanyoe bersama kepada yang mulia ayahanda rohani geutanyoe bersama, yaitu Abu di Darussa'adah, nyang saat nyoe kana sajan geutanyoe, meunan cit kepada yang sangat tercinta Ummi geutanyoe di Darussa'adah, serta keluarga Ummi nyang di Darussa'adah, dan kepada keluarga Walidi, tameulakée bak Allah juga beuasoe syurga, nyang na di tempat yang sangat tanyoe muliakan. Istimewa kepada Abi di Gampông Baro serta dewan-dewan guru nyang ka hadir di sinoe, sesuai lagée disampaikan lé gurée di Aloe Gadeng bunoe, nyang ka meukeuluwarga meubahagia, meusejahtera, nyang golom meukeuluwarga, ya saba, leubeh-leubeh masa Covid lagée nyoe rupa. Insya Allah di Covid mungkin ka laén program, nyang ka lagée Covid, ya saba dan tabah. Nyang sangat kamoe sayangi, kamoe cintai, kepada bandum aneuk kamoe nyang mantong geutuntut ileumèe, ya insya Allah tameulakèe bak Allah beutrok segala cita-cita ka hana tercapai lagi, beujeuet sibagoe aneuk nyang berbakti terhadap guru dan terhadap dua orang tua. Nyan mantong ka trok cita-cita dan seubeudôh jih. Pakon tapeugah meunan, lôn sering lôn sampaikan, pakon keu gurèe geutanyoe payah memang pat nyang tapeugah haba, pat nyang taduek sesuai lagèe keu amanah lé Abu bunoe, nyoe lakèe meu'ah beusut. Istilah jih, meunyoe keu ureueng nyoe karông jak meukat jarôm, itu kita Cina, karông jak meukat sira bak binéh pasi. Nah, bak binéh pasi dan meukat sira kon na lagot, memang awak binéh pasi nyan ada hana meu'oh sira, ikat ie laôt iboh peukuah ka maté. Maknanya, nyoe uroe nyoe sang jak duek sinoe jak peugah masalah agama, kon nyan, tabri contoh meunoe. Nan kalon moto minyeuk, moto mé minyeuk. Moto mé minyeuk bensén, moto mé minyeuk solar. Ini kan jak mé minyeuk, beugöt tiep uroe bunoe. Tapi jih ka payah tamong dalam galon iboh minyeuk sit. Ya, maknanya memang saling, walaupun tanyoe taduek bak galon minyeuk, tanyoe teutap payah taboh minyeuk. Maknanya, walaupun tanyoe dalam teumpat tanaman ileumèe, ileumèe nyan sabe-sabe payah tamah. Meunan maksud jih. Dan ingat lôn haba peutuah Abu, ileumèe nyoe lagèe ie. Muphom jih, ie nyoe iseutôt pat nyang reundah. Ie nyoe hai ék watèe, tapi ie nyoe sabe-sabe peureulèe. Maknanya, ileumèe nyoe akan bagaih meusaboh ngon ureueng-ureueng nyang até gobnyan reundah. Ya, maknanya hana sifeuet angkuh gobnyan, hana sifeuet sombong, hana sifeuet dengki. Nyan galak that ileumèe kepada ureueng-ureueng nyang lagée nyan. Ya, karena lagée ie nyoe hai ék roti, hai seutôt di teumpat nyang tinggi, tapi di teumpat nyang lhok. Pat nyang lhok keunan meusapat ie. Meunan cit ileumèe nyoe langsung peutuah daripada Abu. Maka jih tanyoe dak hana malem that-that, hana beubeusit hati mantong beureundah. Nyan ka luar biasa. Bang ya deungoe surah Abu kadang-kadang, ingat lom saboh. Geutanyoe kadang-kadang uroe dudoe tamong syeuruga meunyoe keun Abu bukan gara-gara keunong ibadat, gara-gara göt akai. Kan payah dari Imam Abu kan? Nah, mana ni meunoe? Watée dipareksa lé malaikat, kadang-kadang tanyoe si kureueng ibadat. Kureueng. Toh nyang geukalon mandum mirah. Hana pat nyang jibanggakan. Geuneuk tiek lam neuraka. Allah meusigoe Rahman. Allah meusigoe Rahim. Geukheun bak malaikat-malaikat, "Bék ilée talambong hamba lôn nyan lam neuraka, kareuna lôn nyoe meusigoe Rahman, meusigoe Rahim." Aji takalon, aji kadang na laén nyang gét baik. Hana teupeue takalon, ya Allah. Rot bak itamong lam meuseujid kon yak teuseumayang, yak tong ié. Jadi hana teupeue takalon ureuëng deungoe lagée nyan. Kon meunan, aji takalon akai na göt. Geupiléh keu akai. Oh, meunyoe akai jih göt, hana meuganggu gob, hana krek keu gob, ah, ngon göt akai nyan peutamong syeuruga. Maka jih geusimpol lé Abu Bukét Kawan almarhum Abu Ri, lé geutanyoe ka beuibadat beugöt akai. Bék meukapat mandua bak geutanyoe, ya keun Abu. Óh lheueh beuibadat paléh akai lom. Ya keun Abu, itu seperti nak dua tadi. Jadi bék meusaho nyan ka lheueh lam mandi peureulée lôn peugah tabalek basa. Tanyoe pandangan-pandangan lam udeb nyoe sabe-sabe peureulée gurée, maka tapeugah gurée. Ureuëng wang nyang wajéb tahormati na kheueh gurée. Nyan payah peugah bak teumpat jih. Bak ulée teumpat jih geutanyoe, di bilék teungoh teumpat jih. Hai meunurot nyan, lam dayah. Nyoe teupeugah lé Abu Noe pasukan siluman kan? Hai kamoe mungkin katanya kadang pernah na guru kamoe si awai. Yang pasukan siluman, nah yang pasukan musang, nyan anak katanya. Nah, dia tak ingat katanya. Jadi kata lagi nyan lah. Nah, tapi nyan payah takeunang sih katanya. Ya, meunyoe awai-awai nyoe pih watée darurat, le até, trok bak pasukan tu le até na nyoe. Nyoe le that bak pasukan tu le até. Cung balée nyoe nyan, cung balée Aceh. Watée malam jih na, peuduek pak, asai le that. Pak asai, malam heboh tu asai. Nyan dikeue pasukan tu le até. Ya, watée nyoe. Jadi kesan-kesan yang telah lalu lah. Ya, jadi yang perlu lôn peugah, uroe nyoe pakon tanyoe jeuet lagée nyoe beutôi. Ya, coba flashback. Bék sering buka Facebook. Kalau Facebook itu buku ke depan, tapi kalau flashback, buku ke belakang. Nah, jadi, perlu lôn peugah, geutanyoe nyoe na sejarah ban bandum. Ya, geutanyoe jeuet uroe nyoe bandum-bandum wang na gurée. Ya, makanya, seandainya tidak ada guru, kita ini bukan siapa-siapa. Nyan payah tuléh bak ulée jih, supaya geutanyoe nyak ingat keu jasa gurée. Ya, meunan. Nyan payah tuléh tu. Ya, jadi nyan yang pertama, taingat lagée neupeugah lé Abu Noe, tanyoe beukhadem keu gurée. Uroe nyoe pakon ulôn tuan pribadi. Ya, Teungku Muhammad Yunus. Ka jeuet ceuramah kadang-kadang beuôt, ka jeuet baca khutubah. Nyoe wab na gurée. Seandai jih hana gurée, hana jeuet. Sabab ilôn sigohlom ceuramah, lôn jak lagée peunutôh bak Abu di Darussa'adah. Watée keunong bak dayah, watée nyan na ceuramah ulôn ingat keudeh darat dayah, ayah Darul Samideun, eh, darat Samalanga, bak TPA. Iya, lôn peugi bak dayah Samalanga, lôn jak bak Abu. Abu, Abon, lôn na ceuramah nyoe Samalanga, yo lôn sapat dayah. Leubeh seumangat lé Abu. Tanyoe hana peureulée yo, meunyoe dayah ngon dayah nyan saban lagée eungkôt lam neuheun nyoe, keun Abu jitamong lam neuheun jih. Ya, berarti awak dayah nyoe ikot biasa nyan berarti saboh aliran. Oh, gét. Beuhe tanyoe. Lôn jak bak Abu almarhum, Abu ulôn yo masalah ceuramah meunoe keun Abu. Tanyoe kon ahli huköm, jadi bak dakwah nyan bék le that peugah huköm, takot salah, peugah seujarah keun Abu. Oke, Abu. Ya, karena geutanyoe salah meunyoe huköm. Oh, meunyoe seujarah, na nyang peugah lahé Nabi 11 Rabiul Awal, na nyang peugah 12 Rabiul Awal, na nyang peugah 13 nyoe. Tinggai ka beuteupat, imum teuh peugah 11, imum teuh peugah 12, imum teuh peugah 13. Tapi meunyoe huköm hana 11 12 keun Abu, gét tu. Ya, jadi na terarah. Ya, makanya hana jadi peugah huköm tanyoe bak ceramah. Tapeugah sejarah, oh salah droe peugah, tapi beutôi droe peugah. Ya, hana ada lain. Ya, ini sejarah. Jadi meunan, yang pertama. Yang kedua, peureulée tapeugah. Tanyoe seubeutôi jih, leubeh-leubeh meunyoe cerita ulôn tuan pribadi, meunyoe roh neuturi ulôn, lôn gampông di Seuneubôk Barô, si teutangga. Mungkén hana ayah neuturi. Nyan ureueng syiek lôn, meunyoe tapeugah seudéh, seudéh gasien that, peureulée lôn peugah bak droe. Ayah lôn, Abu leubeh gét neuturi, nyan buet ayah lôn siuroe-uroe plah eungkôt masén. Plah eungkôt masén, meunyoe na geuplah eungkôt masén, na beulanja keu kamoe. Hana geuplah eungkôt masén, hana. Nyan, nyan ban kondisi keupeudéhan, keumiskinan ureueng syiek lôn. Mungkén leubeh peudéh daripada ureueng syiek droe. Oh watée kamoe peugah kitab, "Ayah, alhamdulillah, Ayah." Hana tapeugah bak ayah phôn, bak mak. "Mak, alhamdulillah Mak, lôn ka ék glah, meurumpok juara lôn," ban tapeugah. Nyan, nyoe mak keuneuk ék glah peue? "Oh gét aneuk, alhamdulillah, sabé mamak meudoa kah beujeuet, sabé mamak meudoa kah beumeurumpok juara." Nyoe mak, cuma nyoe geupeugah lé gurée, glah limong kitab barô, oh polong beutôi. Bunoe ka seunang. Watée jipeugah kitab barô, oh polong beutôi. "Na meuhai lôn kitab barô nyan?" "Han mak sang, meunyoe glah limong mak ka tajampu bandum-bandum ka leungkab mak, leubeh kureueng na meujuta." Geupeugah jaroe, "Bék raya that keu su, ayah keuban lé mantong, takôt hana beudôh lé." Maknanya, péng juta nyan brat bagi ureueng syiek tanyoe. Brat. Nyoe, bék raya that keu su, ayah keuban lé, tanya hana beudôh lé. Sijuta tu bukan buku. Nyoe mak, ka kalon paki di laôt deungon baka. Uroe hana, eungkôt masén hana lagôt. Keunan? Ya, nyang beuna ulôn peugah. Ya, jadi tanyoe kon ureueng kaya. Meunan sit kadang keluarga geutanyoe, ka cukôp le reugah beuet ureueng tanyoe putôh beuet gara-gara hana ekonomi. Lom ngon lôn nyang carong-carong. Watée woe gampông, watée neubalék, jipeugah lé, "Préh lheueh keumeukoh, lheueh keumeukoh kadang hana gét padé. Préh keumeukoh lom, ka hana gét padé lom. 2 thôn, 3 thôn, kitab ka tuwoe, ka neubalék ka malée, putôh beuet gara-gara ekonomi." Nyoe masalah. Nyang peureulée dalam hai nyan ban bandum, tanyoe tajok mantong sikrék kheun Rasulullah, walaupun bak kitab jauh, bak kitab akhlak, man jadda wajada. Ilôn nyan lôn mak. Ya, man jadda wajada. Tapi dia tanya udah berupa man jadda wajada ni. Padahal ini nyata jok sikrék man jadda wajada nyan, siapa yang bersungguh-sungguh, pasti. Kata-kata yang pasti tok dua. Yang pertama firman Allah, yang kedua hadis Nabi. Yang lain mandum hana pasti. Tapi Nabi, siapa yang bersungguh-sungguh pasti akan mendapat. Nyan, peureulée trôk cita-cita geutanyoe, hinan keuh peureulée tatanam tanyoe beusunggôh-sunggôh, beusunggôh-sunggôh. Hana cerita han trôk cita-cita geutanyoe. Beusunggôh-sunggôh, maknanya tapakéklah watée geutanyoe bék tameu'én-meu'én. Hana cerita lagée. Contoh lôn peugah, tabeudôh dari Idi Cut, tajak u Langsa. Ha, padum boh meurumpok keudée dari Idi Cut Langsa. Tabileueng. Dari Idi Cut meurumpok Kuta Lawah, meurumpok Idi Rayeuk, meurumpok Peudawa Puntông, meurumpok Peudawa Rayeuk, meurumpok Peureulak, meurumpok Alue Lhôk, meurumpok Alue Nireh, meurumpok Bayeun sampoe Langsa. Singkat tapeugah. Pakon tateupeue dum boh keudée? Pakon? Gara-gara seuréng tajak. Gara-gara seuréng taléwat. Contoh ukeue, dari Dayah Darussa'adah, tajak u keudée, u pasai, padum boh meurumpok keudée, tawét dan jaroe. Meurumpok keudée Abang Dakil, meurumpok keudée Abang Aman, meurumpok keudée Teungku Aki, meurumpok keudée Pulan, meurumpok. Pakon tateupeue? Seuréng taléwat. Meunan sit kitab, meunyoe seuréng takalon, hana cerita han jeuet. Meunyoe seuréng taulang, hana cerita han jeuet, nyan logika jih. Tapi meunyoe tatanyong bak ureueng mantong nyan, tiep tanyong padum boh keudée Idi Cut, nyoe Idi Cut hana jitupat. Nyoe otomatis logika jih hana jitupat. Dalam hai nyan, bacut, dalam hai nyoe geutanyoe beuteutap beusunggôh-sunggôh. Insya Allah, trôk sigala cita-cita geutanyoe. Nyang peurtama, nyang keulhèe, tanyoe sesuai lagèe geupeugah lé Abu, sifeuet geutanyoe penting that. Meunyoe kheun kamoe watèe-watèe muhadarah inoe, lôn saboh kebanggaan, alhamdulillah, kebanggaan kita. Peureulèe lôn peugah bak adoe-adoe. Maknanya Darussa'adah Idi Cut nyoe geutanyoe pernah na. Watèe nyan lôn ingat ngon gurèe, geumilih gurèe, Abi nyang mita ulôn. Watèe nyan na ikôt musabaqah tingkat provinsi Darussa'adah di Teupin Raya. Ya, di Teupin Raya, Dayah Darussa'adah Teupin Raya. Abi termasuk na juara cerdas cermat, gabông ngon dayah Alubu. Ulôn geuyue pidato lé Abi. Alhamdulillah, meureumpok juara sa keunoe. Ya, berarti meu'ah lôn peugah nyoe. Adak keunoe ini kayém na teucok juara sa Dayah Darussa'adah Teupin Raya, ka puwoe Darussa'adah Idi Cut nyoe. Meunan kira-kira jih. Kayém meunang Abi, lawan le, 40 boh dayah lawan. Nyan peureulèe lôn peugah, 40 boh dayah lôn peugah, karena bak watèe nyan teungoh darurat, meunyoe kon teungoh darurat cukôp le lawan. Nah, tapi peureulèe lôn peugah, nyoe kon peugah tuwö. Ah, cobalah katanya. Ya, sambilan, sambilan. Cuma di lôn lagèe haba ibu sit, pribadi lôn, amanah sit bak ureueng droeneuh, tameurunoe pidato jeuet, tameurunoe ceuramah jeuet, cuman bèk awai-awai that pidato sit lalè ngon bloe. Ilôn lôn rasa keudroe gara-gara lalè ngon bloe ka hana meureumpok beuet lé. Nah, jadi ka putôh mawö, meunyoe ka rasa keudroe kita. Ya, padahai adak beuet bak Dayah Darussa'adah di Paharayek Bireuen, alèh watèe lôn woe keunoe hana jarang-jarang that dan hana bangai-bangai that. Pokok jih juara lhèe watèe Sabina, sa, sa lhèe, lhèe sa, meunan kira-kira. Nah, hai meusipan peugah jalan sira bukan, adak watèe lulus MCD Idi Cut, waktu Boy, watèe lulus MCD, termasuk Abu Lum nem tengah, Pak Ilyas katanya nah. Jadi meunan, nyang peureulèe lôn peugah hana jarang-jarang that dan hana bangai-bangai that. Nyang peureulèe lôn peugah, nyoe Darussa'adah, nyoe marwah geutanyoe. Nyoe marwah geutanyoe, nyoe dayah geutanyoe. Ya, jadi dalam hal nyan bertumbuh kecintaan geutanyoe dengan cara, ya, gurèe-gurèe geutanyoe, kok teuga sabar-sabar. Ilôn doa mandum gurèe geutanyoe. Api gah kata bagi, gerak tiga orang gurèe. Ha, jadi nyoe kepada gurèe-gurèe sangat luar biasa. Tabi penghormatan daripada tanyoe. Jadi, adoe, sifeuet geutanyoe keuleumie meunan. Meunyoe kheun ureueng tuha, sifeuet geutanyoe bèk kreueh. Meunyoe kreueh, watèe tawiet, patah. Bèk leumie, watèe rhot, bicah. Kiban sit, lagèe kawat lagèe. Kawat nyan na leumie? Hana, kreueh, tapi leumie. Ya, na. Kawat nyan na leumie? Hana, tapi watèe rhot hana bicah. Ya, jadi sifeuet geutanyoe beuna meunan. Meunyoe kheun bahasa awak nyoe lom, bak arôn. Pakon bak arôn nyan jeuet jimudép bak binéh laôt? Karena bak arôn nyan hana lawan arus. Nyang nyoe rhot bak kayèe laén, bak binéh laôt, cabeueng-cabeueng patah, ukeue-ukeue deungon. Bak arôn, jih jiikôt ho arah angén. Ya, keunan jiseutôt. Meunan sikap tanyoe. Bukan na aturan dalam dayah. Nyan mantong taikôt, ka berhasil tanyoe. Insya Allah. Mungkin hana masalah lagèe hadé gurèe lagèe geupeugah lé Abi bunoe luar biasa. Ingat tanyoe saboh sejarah Imam Syafi'i nyan, Bu. Imam Syafi'i, bak saboh uroe na seumeubeuet Imam Syafi'i. Lôn kupi ingat mantong. Imam Syafi'i kan sangat luar biasa. Hana payah tapeugah, kiban ceurita gobnyan luar biasa. Jadi, teungoh geuseumeubeuet, teungoh geuseumeubeuet nyan trok sidroe ureueng. Pakaian gobnyan biasa-biasa mantong, sederhana, malah iwoe keupada dekil. Makna pakaian dekil agak mengemis meunan, tapi gleh. Nah, teungoh geuseumeubeuet Imam Syafi'i, ban trok ureueng nyan geubeudôh, geujak uem lé Imam Syafi'i. Geujak uem, geujak wa, geujak com. Sehingga murid-murid gobnyan teuhireuen-hireuen. Meunan ka jiwoe ureueng nyan jitanyong, "Wahai Abu Imam Syafi'i, soe nyang bunoe ureueng nyang sederhana nyan? Kok neubeudôh neujak uem, neujak wa, neujak com?" Geuseuôt, "Nyan gurèe lôn. Walau sekedar ileumèe bacut lôn cok bak gobnyan, tapi gara-gara na gobnyan ka lôn turi lôn, nyang tôh asèe ka balék, nyang tôh asèe gohlom balék." Sehingga gara-gara na lôn turi asèe balek ngon asèe hana balek, lôn peugöt kitab fikah. Nyan, kan? Padahai kan beuôk sagai. Geutanyong, "Asèe ka balek kiban?" Geujaweueb, "Tanda asèe ka balek, watèe tuh ié ka jumpa lagi." Nyan, meunyoe asèe hana balek, berarti hana jumpa lagi lom. Mantong itu meunan-meunan itu. Hana jadi lé geutanyoe pih, itu yang ka balek, balek, balek. Nyan teumasuk meunyoe jak tuléh moto Abon. Nyan hana balek. Apalagi nyang peugah teupeu geubalek beutôi. Nah, ka Abon moto. Kok belum? Peulén awak tu. Tapi nyang ingat lah. Jadi, hana yum gob peugah, hana yum gob ingat, meunyoe hana taingat keu, contohnya nyang cukup penting. Alhamdulillah, mungkin nyan mantong nyang dapat ulôn sampaikan. Lôn tuan lakèe meu'ah, berhubung kami lôn lé Abu, sigoe teuk harapan tanyoe supaya kami ingat trok segala cita-cita lagèe Abu peugah bunoe, hana laén akhlak geutanyoe beugöt. Malah Rasulullah watèe teupeutreun keunoe u bumoe lé Allah, bukan. "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Hanya saja saya diutuskan oleh Allah untuk memperbaiki akhlak. Na pernah dipeugah Rasul, "Saya diutuskan oleh Allah untuk memperbaiki pemerintahan." Na, bukan? Hana. "Saya diutuskan oleh Allah untuk memperbaiki perekonomian." Na, bukan? Hana. Tapi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Yakinkanlah, apabila akhlak ureueng göt, ekonomi akan göt, pemerintah akan leubeh-leubeh lagèe Abu peugah bunoe. Ma kathura rakusa illa adab. Tiap-tiap yang banyak pasti murah. Tiap-tiap ma kathura rakusa, tiap-tiap yang banyak pasti murah. Contoh, nyan boh rambot. Boh rambot meunyoe teungoh saboh-saboh karang, Abu, dok culok meuhai. Boh drien, meunyoe rôh teungoh miet-miet, kok meuhai. Ungkot jeureubok, meunyoe teungoh miet-miet, meuhai. Tapi manakala banjir jeureubok, soe nyang puwoe, jeureubok, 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 surée, surée, walibée hana awak nyoe. Ma kathura rakusa. Tiap-tiap yang banyak pasti murah. Boh drien meuhai cit, banjir boh drien. Ya, punggong-punggong ka beukah, hana lé buta. Pasti murah. Pasti murah. Ma kathura rakusa. Tapi beda ngon adab. Nyan kan, ma kathura rakusa. Tiap yang banyak, pasti, kecuali adab. Makin le adab bak ureueng nyan, makin meuhai yum ureueng nyan. Inan beda adab ngon adab-adab yang lain. Lé sabab nyan adoe lôn, adoe muda lôn, adoe dara lôn, nyan mantong jih. Adab ngon Allah Taala, adab ngon Rasulullah, adab ngon gurée, adab terhadap ibu bapa, dan adab terhadap lingkungan yang sangat luar biasa. Nyoe keuh nyang dapat ulôn sampaikan. Lôn lakée meu'ah, dan lôn sangat seunang cit, Abu. Abu Yu, tu dia Siti Hawa, Abu Yu. Abu Yu. Terima kasih, Abu. Akhir kalam ucapkan. Jadi, nyang tidak dapat ulôn sampaikan, teuntée saja lôn kekurangan dan kesilapan kesalahan. Innal insana ajula, sungguh manusia dalam keadaan lumoh dan lupa. Di sinan lôn tuan lakée meu'ah, izin bak Abu serta bak gurée-gurée. Akhir kalam lôn ucapkan, Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Ya Allah, jadikan kamoe sebagai meureumpok nyang mengesankan, dan bék jeuet, ya Allah, sebagai meureumpok nyang mengecewakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.